оцу берзина нахана буххалц кхечахь. И цӀе царна хьахьаьдча маьхьарий хьокхура цара, ирча маьхьарий хьокхура цара. Дукха йовхаллина, оцу цӀеран йовхаллина. Ша хаьттира боху цара шинга. قلت لهما, цара шинга элира ша: ما هؤلاء؟ ХӀара хӀун ду аьлла, муьлш бу, хӀун ду хӀокху чу дерг? Эццахь олучу элира цара шимма: وأما الرجال والنساء العراة. Оцу чохь болуш болу берзина стегарий, зударий, уьш бу уьш ша хӀокху дуьнен чохь, الزناة والزواني, дуьнен чохь зинаш лелош болу стегарий, зударий. Тоба а ца деш, и зина лела а деш, тоба дина а боцуш, Деле берзина а, Ӏаддитина а боцуш, белла болуш болу, зинаш лелош болу стегарий, зударий бу уьш. АллахӀ Дала оцу кешнашкахь, оцу хьаятул барзах олучунах, къематде хӀотталц синош латтош долу меттиг. Цигахь оцу пешахь Дала жоьжахатин цӀарца Ӏазап луш ма бу уьш, къематде даллалц, وفي الآخرة عذاب شديد. Амма эхарте кхоччуш дӀакхаьчча, цигахь кхин а доккха лазаме Ӏазап хир ду, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Ма доккха болх бу-кх. Цхьа кӀеззиг йолчу хенан дегӀан меженаш, цунах цхьа там бар Ӏалашонца и хӀума лела а дина, даим хир волуш йолчу меттехь дакъазалло шена тӀехьеха. Даим хир йолу дакъазалла шега тӀеяхьа, цхьа кӀеззиг йолуш йолчу хенанна оцу дегӀан тома дуьхьа, даим хир долу Ӏазап кошахь а, эхартахь даим а и лахара, ма онда болх бу тӀаккха а сам ца ваьлча, лераме бусулба стаг. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, вай лардина оцу зина кхечу хьадисехь: يا معشر المسلمين. Пайхамар, алейхиссалам, кхайкхина: хӀай бусулба нах, اتقوا الزنا, оцу зинах кхерлаш, хийра хилалаш, ларлолаш оцу зина, فإن فيه ست خصال. Баккъалла оцу зина леладарехь ялх хӀума ду шуна Дала тӀеден. Дала ялх хӀума тӀедоуьйту шуна и зина лелош болчарна: ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة. Кхоъ кху дуьнен чохь луш ду шуна Дала, кхоъ эхартахь лур ду шуна зина лелинчарна. وأما التي في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀ Дала луш дерг хӀун ду царна? ذهاب بهاء الوجه, юьхь тӀера нур дӀадойу Дала зина лелочун. وقصر العمر, дахар дац до цуьнан, ودوام الفقر, даима мискалла тӀе а тосу цуьнан. Бакъ ма ду иза. Лераме бусулба нах, бакъ ма ду иза. Тахана вайн юкъахь и даьржина долуш долу, ирча долуш долу и зина вай саца ца дахь, вайна хьагуш долчу суьртехь, мел ирча яхьаш, ирча яхна Дала и зина лелочу нехан. Мел ирча бохуш, цхьа ши шо, кхо шо Дала и зина лелош долу адам, стаг валахь, зуда ялахь, ма ирча доккху, юьхь тӀера нур дӀадойу цуьнан Дала. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, баха ма баха иза. Дуьнен чохь долу кхо хӀума хӀун ду? Юьхь тӀера нур дӀадер ду цуьнан, дахар дац дер ду цуьнан, мискалла тӀе йохьур ю цуьнан. Юьхь тӀера нур дӀадолу цуьнан, ирча сибате волу иза, тишло иза, боьхачу волу иза, цу тӀехула тӀе дахар дацло цуьнан, дахар муха дацло, цамгарш йовлу цуьнан. Къизалла тӀе йогӀу цуьнан. Мискалла, къелла даималлин тӀе йохьу цо шен. Мискалла, къелла тӀе йохьу цо шен. Миска, къе ма ву хьал долуш хиларх стаг, оцу шен хьолах эца пайда а бацахь цо. И дерриг а и хьал, и санна кхин итт хьал дӀаделча а, тацалуш хила цамгар цунна кхетахь, я оцу хьолах вузуш воцуш Дала и цамгар тохахь цунна. И кхо хӀума дуьнен чохь кхочур ду цуьнан. Амма эхартахь хир долу кхо хӀума ду боху Элчано, алейхиссалам. فسخط الله, Делан оьгӀазло ю цуьнца. وسوء الحساب, вон хир долу хьесап хир ду цуьнан, жоьжахатахь Ӏазап хир ду. И кхоъ а эхартахь хир ду цуьнан боху Элчано, алейхиссалам. АллахӀ Дала лардойла цунах. Иштта оцу къематчу дийнахь хӀора стеган бехке меттигаш йист хуьлуьйтур йолуш ма ю Дала, цо лелийна долу къинош гучудохуш. АллахӀ Дала сурат Фуссилат чохь Къуръан чу ма боху: وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Цара эр ду-кх боху къинош дина болчу наха, и къинош лелош болу зина дарахь, и даккхий къинош дина болуш болчу наха, Дала цӀокарчий йист хуьлуьйтур йолуш, хӀора дегӀан тӀе цӀокано тешалла дийр ду ша лелийна долчу хӀуманна. Цара эр ду шайн цӀокарчу: «Аша хӀунда до тхуна тешаллаш? Хьо шен цӀока ма яра, хьо шен дегӀ, шен чкъор ма ду хьо. Ахьа хӀунда до шена тешалла?» قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. ХӀора хӀума дист хуьлуьйтуш, дист хилийта ницкъ болуш волу АллахӀа дист хилийтина шаьш. Шайга и тешалла де аьлла, Дала омра дина, тӀаккха шаьш деш ду кхара тешалла. ХӀоранна чкъор, хӀора дегӀа цӀока, Пайхамар, алейхиссалам. АллахӀ Дала Ӏазза ва жалла, вай кхоьллина волуш волу, вай хьал дика хууш волчу АллахӀа боху, вайша чкъорнаш дист хуьлуьйтур ду ша. Оцу чкъоро тешалла дийр ду, и тешалла дича нах цецбевлла, хӀай шайн чкъорнаш, хӀай шайн дегӀ, дегӀа чкъорнаш, аша хӀунда до шайна тӀехь тешалла, шайна дуьхьал аьлча, АллахӀ Дала, хӀора хӀума йист хуьлуьйтуш волчу Дала дист хилийта ша. Ма доккха, доккха и дакъазалла, ма ирча ю-кх цуьнан тӀаьхье. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, иштта кхидолу хьадисашкахь билгалдина, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис: يا معشر المهاجرين, хӀай хӀижрат динарш, мухаджиршка кхайкхира Элча, алейхиссалам. Пхи хӀума ду-кх Дала цу хӀуманна зийчахь, وأعوذ بالله أن تدركوهن, ша Делаца ларло-кх и шух кхиарх, яъни шуьга и бала кхачарх Делаца ларло-кх ша. Яъни шуьга и ма кхочийла и боху маьӀна ду цуьнан. لم تظهر الفاحشة في قوم قط. Ирча долу, боьха долуш долу хӀума нахана юкъахь гучудер ма дац, даьржар ма дац, боху Элчано, алейхиссалату вассалам. حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Пайхамар боху, алейхиссалату вассалам, пхи хӀума боху, оцу пхеа хӀуманна шу зийчахь, оцу пхеа хӀуманна царна Дала шу зийчахь, ша АллахӀца ларло и болх шуьга кхачарх, шен уммат лардо цо оцу балхе кхачарх, тахана вай кхаьчна долу хьал ду шуна Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, дуьйцург. Цаьрга и хӀума кхаьччахь, и царна юкъахь даьржар ма дац цкъа а, боху Элчано. Цаьргахь и хӀума даьржичахь, царна яккхий хир йолуш йолу ун даржаза. Царна даккхий ун даьржар ма ду, боху, Ӏаьржа ун даьржар ма ду, ирча цамгарш яьржар ма ю царна, и цамгарш ю уьш, боху Пайхамар, алейхиссалам, لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا, шайн хьалха дӀабахана